تربت ءَ بی باز ترقی کتا۔ منا 6 سال ءَ من تربت ءَ نیاتکگا، ماشاءاللہ، بھئی ادا رنگ رنگ بنگلہ ظاہر بیگا ایں، باز ترقی کتا۔ 7 سال ءَ بھئی منا سنگت گوشگا ایں، بیا بیا، مرچی ما اتکگا، بلے دو پس مری، بلے دو پس کشگا ما نیلاں، یک پسی بلی کشاں کباب کناں، باقی آ دومی پس ہفتگی بعد کشنت۔ باز ماشاءاللہ، باز بھئی تربت رنگ بدل بیتا، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ گپار رندے لوگ کجا ہے؟ گپار رندے لوگ برا پر پیش دار۔ برا۔ اے گرما نوکے اشکی نہ رو۔ نوکے ہو گرما گے۔ ارے پشت نو کش کا ولا۔ غلام بھائی، ہما دیتے کہ ہما ٹریکٹر آوا ہے، کمال کو بھائی، چو گاڑی رو کہ مرد کشے، ہاں؟ اے گرما میں نوکے اشکی نہ رو، مرد ٹرک گونے بارے کجا چی روکے ٹرک۔ پیش ٹرک کشا گران، ٹرک گونے نا، تو کہ وتی جانا بچاری نہ رو نا۔ کہ بلا ٹرک کی کشے نا۔ شاباش، مئے نیمگا ڈیورا سلام ہے ہوگا۔ غلام بھائی، یکے دیوالا ٹکا گائیں گیٹ پر نہ، بلے دیوال گڑا تو پھر ٹکو میں گونے آلے گئے۔ دیوال وہ بڑا انگری بنے۔ ورگا بھی نہیں لا۔ ماں گیٹ ٹکتا نا، تو برو، ترا اجازت ہے۔ بس شر۔ تو برو۔ تو دا من پانک مبی۔ او، رجب جانی۔ طبیعت وشے برابر؟ وشے برابر۔ الحمدللہ، جوڑ وشے برابر۔ چچو سالا چی رند شگندگا گندے۔ اچھا۔ آپ تام یک نصیبے۔ بالکل۔ ایچو وقت من نصیبا نبی تا تربت ماشاءاللہ رنگ بدل بیتا۔ بدل بیتا، سک دیرے تو نیت کرے۔ شبر گونڈو ہم بدے کمو۔ مہربانی میں تو تکلیف کو، نہ، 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 تکلیفی گپ نہیں۔ گبر بھائی تو سنبھال میں شے رسینا۔ ہاں، ہاں، کرے، شما گپ جنا کنے۔ جوڑ وشے، برابر۔ طبیعت وشے۔ شکر ہے۔ نی تو منا بر بیٹھکا نندے کہ ما ساک دم برتا۔ بیٹھکے کمو مسئلہ ہی ہستے۔ چی مسئلہ ہے؟ جی، بیٹھکے چابی بچینا قاضی کوٹا۔ چلگا ہے بیٹھکے۔ دماغ ءَ بچگا، بلے بیٹھکے میں کمکے مسئلہ چلگائیں قاضی کوٹ ءَ شریں۔ چی مسئلہ ہے شمے دان چی براتاں دے؟ مسئلہ چاریں برات کو مارتگیں بیٹھ سر۔ آ ایشی من بستا، ایشی من بستا، ایشی من بستا۔ ما دوئیں ایشی انگے یک جاگے، ما دوئیں اتفاق کتے تر ہاں، بیٹھکا نا۔ برتے کوبل پروشتے، ما کوبلا بپروشے۔ مدد ادا کیسی؟ سرکار مصیبتی میں سرا۔ دوسرا کوبل سی کیس پروشتا۔ تو جمع ہے۔ گڑا منی کیفا بیارے واپس۔ من دگہ جاگی روا، من دست خالی داں۔ ٹھیک پدا واپس بیاری۔ بیاری آؤ۔ تو ابری داتا ٹھیک ہی پدا بیاری، واپس۔ من دگہ جاگہ اشکے دستا نہ رو نا۔ ارے کاری تھی کی برو کا؟ کیفا بیار۔ کہ بیار۔ اے ببخش کہ پرچا نو مسئلہ ہمے وڑائیں نا۔ اے برات انگا دگہ ٹائٹگا کو بلے دگہ دو براتاں دانا۔ پرچا کہ مسئلہ ہمے وڑائیں دگہ مارا ببخش، ما دگہ چوڑا تر جاگہ داتگا۔ ببخش۔ کہ رجب جان تئی کیک گونڈواں واسطہ ہو۔ ما گونڈوانی ذمہ دار نہ آں، من کیک ءَ پدا بیار، من بگش ما اشتیں رفتاں شت نہ کناں۔ واسطہ تئی پرواہ نہ۔ تئی پیسہ نہ تو دیکھ کی بھی پرواہ نہ۔ شخصیت کلدار میں دکتا۔ ہم گونڈواں خبر بکتے۔ گونڈواں نا، ما آئی گوشتگ نہ تو کئی کہ گون کا۔